Es que conoissètz lo pichac? De rondèlas de cambra d'ària estacadi embé de cordèlas, mai en de qué sièr? Coma aquò. Cau talhar drech. Pilhètz lo cisèu, mas drech. Au collègi Jean-Henri Fabre a Niça, cada 3 setmanas, li es un talhièr de fabricacion de pichac. Ai, 90 rodèlas per bala. 90, 90. Cau dire en promier que lo pichac a Niça es pas una novetat, perque lo pichac si jugava en lu ans 60. D'aquí d'aià a Niça èra aduch dai francés vengut d'Argeria. Per carriera lo pichac li si juega, a l'escòla lo pichac li si juega, sus la plaça lo pichac li si juega, es la casa li si juega. Aqueu reviure es l'iniciativa dau nòstre collèga professor d'educacion fisica educativa Serge Gabrielitz. S'es dich, perqué pas utilizar aqueu juec dins lo relarg dei cors d'educacion fisica. E en plaça de si fermar, regajar lo telefonet, coma aquò, lu pechois pòdon si recrear en jugant au pichac. Mais regardez ça. Bon, ben, c'est pas mal. Il y en a un plus petit que l'autre, mais tu vas les essayer. Maintenant, vous allez les essayer parce que, en fait, ce qui compte, c'est qu'on puisse bien, bien jouer avec. Bon, ben, je vous présente les différentes sortes de pichac. Aujourd'hui, nous avons vu le pichac traditionnel, mais là, depuis, nous l'avons un peu modifié, décliné aux couleurs de Nice, rouge et noir. Ça, c'était facile. C'est le pichac traditionnel. Et puis là, nous avons un pichac double, qui ressemble un peu plus à une balle, qui est un peu plus facile à utiliser. On peut jongler plus facilement, hein. Donc c'est un jeu qui est à la fois très ludique et en même temps très éducatif et qui permet surtout de se centrer, d'être concentré. Lo pichac es fabricat embé de cambras d'ària recicladi. Cau dire qu'a l'origina es un juec inventat per carriera embé de materiaus de recuperacion. Au collègi es la societat proprietaire dei Vélos Bleus de Niça que li dona li vielhi cambras d'ària. Si pòu crompar un pichac aüra en linha. Cau visitar lo site dich Le Pichac en francés. Una bala de pichac còsta basta 2 èuros. E cau dire que per una bala crompada de pichac, 1 èuro es mandat a una associacion que si sòna Action contre la faim. Au début, ils jonglent avec un, avec deux, après ils essaient de faire encore plus de jonglage, et donc ils franchissent des paliers. Mais là, c'est de la vraie vie, c'est avec des vrais objets, avec leur corps. C'est pas du virtuel. Es mai aisat per aquelu pichois de jugar embé un pichac que de jugar embé un volam de pilo, perque lo pilo es mau leugier e cau mai de destresa. Lo pichac es a mand de s'espandre, interessa tot plen de magistres e si pòu far parlar en lenga d'òc embé lo pichac, donar de consèus en niçard, parlar dei partidas dau còrs. Donc tot aquò presenta un interès pedagogic. Nous, on voulait, en tant que professeurs d'éducation physique, leur donner un moyen. C'est bien beau de leur dire, oui, tu sais, il faut pas manger ça, ah oui, tu sais, il faut bouger, mais le plus simple, c'est de se mettre en mouvement avec eux. Et ça, c'est ce qui marche le mieux. Quand on est avec eux en train de jouer, ça déclenche le processus. Et je crois que ça va faire un bel outil pour développer une cour de récréation vivante, non violente, avec un objet qui n'est pas dangereux. Espelit en 2013, lo projècte Pichin a Pichin a pilhat d'abriva. Ben talament que l'Union Nacionala d'Espòrt a l'Escòla consacrèt aquela accion dau pichac embé lo prèmi Etica e Espòrt Escolar. Li auriá una idèa, un pantai, seriá d'organizar un campionat dau monde en linha en utilizant aqueu site Lo Pichac. Es a dire que d'unu si pòdon filmar, filmar li sieu performanças fachi embé lo pichac e mandar una vidèo qu'es la pròva de la performança, e ficar tot aquò en competicion. Vòles saupre cen qu'es lo pichac, lo cavalièr au pilo lo pichac, minga pèça mas de rodèlas, estacadi embé de cordèlas, per carriera si juega lo pichac, sus li plaças si juega lo pichac, au collègi si juega lo pichac, dapertot si juega lo pichac. E aqueste còp, me vaquí emé Laia, qu'es una estudianta de l'universitat.